الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مرچیگیں حدیث صحیح مسلم ءِ حدیث اِنت. وعلیکم السلام نبی صلی اللہ ورحمۃ اللہ علیہ وسلم وبرکاتہ. فرمان کت، محترم، شمئے إن من سوال ءِ أبر جواب اش اِنت البر کہ صلة الرجل شیر میچینگ ءِ أهل ود أبيه وقت بعد کہ أن رب يولي، العالمین ءَ قرآن بعد أن مجید يولي. توکا مقرر کتا، حولین کاملین، 2 سال پت ءِ مکمل اِنت. وفاتی ءَ چہ بعد 2 سال مکمل اِنت، مات وتی یا کہ چکا شیر اش توکا میچینت مات کت کن. وفاتی ءَ چہ بعد دوئیں دو گونا. سال ءَ چہ برز شیر میچینگ، والدین، اجازت مات نیست. پت ءِ وفات بیگا چہ البتہ، بعد کجام چیزیں، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کجام علیہ، نیکی اِنت کہ انسان بکن؟ نزدیک امام احناف ءِ تو واجہ نزدیک فرمائیں کہ یک چکے شرتریں کہ مثلاً نیکیاں چہ آ نیکی انتہائی ہمیش اِنت کمزور اِنت کہ یا تو کہ وتی دگہ خوراک ءِ مات ءِ وار کت یا وتی نہ کن، پت ءِ وفاتی ءَ گڑا چہ آئی ءَ، بعد 6 ماہ تک کہ مزید ہستیں اضافہ گنجائش اِنت. آئی ءِ ہما بلے راجح دوستگیں قول ہمیش اِنت کہ مردمانی باید گوما اِنت 2 سال توکا تو مردم وتی شری چکا بکن. شیرا چہ پچ بکن. آہانی گوما نیکی بکن. 2 سال آہانی سرا چہ احسان گیشتر بکن. اگہ ہما وڑیں چکے کہ اے یک انتہائی بلاہیں کمزور نیکی اِنت اور دگہ خوراک وار یک کت بلاہیں نہ کن، احسانے، یک آئی بلاہیں ءِ تک دگہ شریے. مزید 6 ماہ تک انگا اولاً ہمشیں کہ اگر تو یکے گو مات وارینی پتانی گوما تو حرج کنگا اِنت، بلے باید اِنت کوشش بکن کہ آئی ءَ نوں مزید ورگ ءِ تو اے طرفا و حدیثا انچیں دگہ مارا شمارا شیرے طرفا ہمے چیزے بیاری سکین بیگا اِنت تاکہ آ اے کہ شیرا ما یلہ بدنت. مات پت باقی ءِ ایش اِنت کہ آ شیر کہ مثلاً نیڈو ءِ والدین ءِ دگہ شیراں وارینگ ہما اِنت، دوستگیں ایشی ءَ مردمان تو ہم ہرچی باید ناراض وارینت مکن کت کنئے، چہ جائے کہ کہ وتی پرچا کہ مات آ مات شیر صرف مدت 2 سال اِنت. آہانی اما دوستگیں آ شیر کہ مردماں نیڈو ہوں وغیرہ ورگ ما ءَ اِنت، احسان و اے نیکی حکیم ءَ بکن. کہ عبداللہ ابن عمر رضی شیر اللہ پتا عنہما گنجائش ءَ دیگ ءَ مکہ دات کت کن. اش توکا یک حرج نہیں، مردمے واللہ اعلم. دیتے کہ آ گیابانی مردمے اَت، تو واجہ عبداللہ ابن عمر ءَ وتی ہما سواری کہ سوار اَت ہر یا ہمے ہر وتی سواری ایر اتک و آئی ءَ داتے اور پاگی ہوں وتی دا. تو دگہ یکے ءَ گو واجہ اے وا آنگوری کوہے گو چین مردمے گیابان ءَ، اشی آگا تو کمکے چیزے ہوں بداتیں راضی بتگائے. تو واجہ عبداللہ ابن عمر فرمائنت کہ اشی پت من پت دوست بتا. اشی پت، اشی جند نہ، اشی پت من پت دوست بتا، لہذا ہما پت دوستی ءَ چہ آئی ءِ، اشی پتا نہ بلکیں چکے گوما ہوں واجہ عبداللہ بن عمر ءَ اے ڈول اخلاق ءَ گوں پیش ات، اے ڈول ءَ گوں آئی گوما نیکی کو. تو وقتی کہ چک ہما پت ءِ دوستگیں مردمانی گوما آئی ءِ وفاتی ءَ چہ بعد یا کہ زندگ ءَ وقتی کہ نیکی بکن، اے سبب بی کہ مردم آئی ءِ پت سرا پت واسطہ دعا کنن، نیکیں ہمے مردم آئی واسطہ دعا کنن کہ چون شریں پتے بیتا، کہ اشی چک ہوں پہ اللہ تعالی اشی پتا مغفرت بکن، اشی چک ہوں ہمائی راہ رہبند روگائیں. تو اے مارا حکم ہے کہ ما ہنگما نیکی بکنیں، آہاں سلام علیک بکنیں، آہاں وش بکنیں، آہاں ٹیکی و تحفہ بدییں. اگاں آ گنجائش ءَ ہمینچو وت انسان وس گنجائش مطابقا اگر آ غریب آہانی مدتا بکن، آہانی جنازہ ءَ برو گوں، آہاں اگاں مہمان باں، مہمانداری ءَ بکن، عزت ءَ بکن، احترام ءَ بکن، تو اے درو صلہ رحمی توکا گوناں گو. اللہ تعالی عمل توفیق بدن. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.